Ki shnong Garo ha khappud Meghalaya Assam mynta ki la pynpaw ka jingsyier na ka Memorandum of Understanding ba la soi da ka sorkar MDA bad ka sorkar Assam ha u bnai Ïaïong. Ki la thaw da ka Joint Action Committee ban ïakhun da ka mukotduma ha ka ïing kashari ba ha khlieh duh ka ri India ka Supreme Court ban ïada ïa ki jaka ki puta na ka jingshah knieh ha ka sorkar Assam. U President ka Association for Democracy and Empowerment, Dalseng Bira CH Momin, u la kyntu ïa ki paidbah Garo ban pynnoh jingïarap da ka pisa sha katei ka seng ban tur shakhmat ban ïada ïa ki jaka, ka lyngkha bad ka khyndew ka shyiap jong ki Garo na ki tyrsim jong ka sorkar Assam. Uamangni sign ka·ani ja·mano an·ching pilakan nikatna man·aha. Ia bisongni iano sket bakket sign ka·e donbagipa kamara an·ching A·chik jatnade bilongen neng·nikani, duk ong·ani, an·ching grapani ong·ahani an·ching nikna gita man·a. Maina an·chingni jekon Assamchina ba gipin state-ona man·angachim, ia pilak man·anggipa biaprangan an·ching A·chikrangni a·kingsa ong·achim, A·chikrangni songjinmarang an·ching A·chik jatni biaprangsa a·kingrangsa ong·achim. Unigimin, an·ching batanggipa somoiara an·ching je salo iako Chief Minister sakgni sign ka·aha, sign ka·ani ja·mano uamang, uni ja·mano an·chingni border-o donggiparang grape ka·adoke an·chingko mol·molaha. Chingna dakchakebo, chingna iako chingko ka·sapae gipin a·songchi chingko watatnabe. Aro Chief Minister-naba pilni pil uamang mol·mole aganachim. Unbaksanaba chinga NGO-rangko ba A·chik a·song donggiparangko an·chingko mol·mole uamang uamangna dakchakchina an·chingko mol·molaha. Uni ja·mano chingaba dingtang dingtang ja·kurangko de·e, dingtang dingtang agitation-rangko dake namnikgijaniko mesokaha. Chingade iako ra·chakna gita man·jawa, chingade iako nangnikja ine chinga jegalanirangko dakaha. Aro an·ching Chief Minister Conrad K Sangmako ka·sapae nipiltaibo chingni dilgipa ba chingni Chief Minister skigipa ine chinga changni chang mol·molachim. Aro an·chingni ia border-o donggipa Joint Action Committee-ba changni chang mol·molachim. Indiba an·ching pilakan nikatna gita man·a. An·ching Chief Minister chingade, angade iani bidingo nipiltaijawaha, iani bidingo nipiltaina gita ade mamung dake bereng piljawa inesa an·chingna aganchakaha. Iako an·ching pilakan nika. Aro indinesa aganpilaha, na·simang Supreme Court-chi re·angnaode na·simang re·angaibo, angade uni gimin sko saja inesa bia aganchakaha. Unigimin, ia indakgipa kattao pangchake, bini agana gitan, an·ching A·chik jat da·alo Supreme Court-ona re·ana agre an·ching da·alo mamung rama dongja gita nika. Da·alo uamang sign ka·e donbaha, uko da·o Parliament-ona ra·angna skang, an·ching iako, ba iako ra·angna skang an·ching dontongatna gita, ba stay order-ko dakna gita, da·alo chinga Supreme Court-ona chinga re·na gita chinga da·o ready ong·aha, ba chinga tariaha. Iano an·chingni border-o donggipa, an·chingni ua Joint Action Committee jean border-o jolgimikni an·chingni nangrimgimin, ku·monggimin dolrang, jekon Joint Action Committee, uamang da·alo ready ong·aha. Unbaksanaba chingaba apsan dake uamang baksa ja·ku de·na gita chingaba da·alo program ka·enga. Da·o ia jani gisepon chinga Supreme Court-ona re·gen, re·e chinga iako dondikatna gita, iako stay order-na gita chinga High Court, Supreme Court-o re·ange chinga mol·molaniko dakgen, appeal ka·gen ine na·simangna chinga ku·rangko ba chinga parakatenga. Unigimin, ia Supreme Court-ona re·ani kamara an·chingna A·chik jatna bilongen, ba chinga dilgiparangna rakbea kam ka·ani ong·a ine chinga na·simangna aganatna gita sikenga. Chinga Supreme Court-chi re·anta bang·a tangka paisarangko nanga. Unigimin, da·alo an·chingni ia border-o donggipa an·chingni A·chik jatrangna hai an·ching dakchakna ine chinga ku·mongatnasa da·alo na·simangko, ia somoio chinga na·simangna aganatenga. Da·alo border-o donggipa manderangko an·ching nigake dongai ong·ode, an·ching A·chik jat gimik jak on·ja ong·ode, an·ching mamung dakeba amjawa. Chinga NGO dilgiparang, ba ia JAC, an·chingni Joint Action Committee-a border-o jol dongpa mangmang dakgrikai ong·ode, da·alo an·ching A·chik jatni dakgrikani chejawa ine an·ching nikna gita man·a. Unigimin, A·chik sakantian an·ching jak on·aniko nangenga. An·chingni tangka paisarangko on·gilaniko nangenga. Darangkoba chinga indita on·bo, indisik on·bo ine chinga darangkoba aganjaenga. Indiba an·tangni ka·tong gisiko jekon dongachim, A·chik jatna ka·sae, A·chik jatna, A·chik a·kingrangko, jerangan an·chingni gipin state-chi man·angachim, uarangna sanala, angade akrong on·na sikja, anga bijitsaba anga angni a·kingko, angni A·chik a·songko, A·chik songjinmarangko anga on·jawa ine chanchia ong·ode, A·chik sakantian, hai, gongsa bongbo, gonggni bongbo, na·simangni bilmana gita, na·simangni sika gita, kusi gita, na·simang on·gilaniko on·pabo ine chingade mol·molatna gita sikenga. Unbaksana, an·chingni, an·ching Christian bebera·giparang ong·a, unigimin an·chingni Christian dilgiparangko, mondolio dilgiparangko, gimik church-ni manderangko mol·molatna sika, chinga na·simangko mol·molata, na·simangni bi·anirango na·simangba chingna bi·pabo, jedakode chingni dakgrikaniko chinga, dakgrikanio chinga chena gita, amna gita man·gen. An·chingni rongtalgipa an·chingni kattaoba agana, tomram noko jak bawange, je salo dakgrikani a·baona re·angon, tomram noko jak bawange Isolo bi·a. Isol bia blakaon dakgrikgipa an·chingni a·bao dakgrikanio an·ching cheaniko man·a. Uandake chinga da·alo dakgrikna re·angon na·simangni bi·anikoba nanga ine chingade mol·molatpaenga. Unigimin A·chik sakanti hai na·simangni jakko snilate, jaksame, jegita man·a an·tangni bilmana kusi gita anga A·chik jatna, anga on·ka, anga maikoba danga, gongsakoba gonggniko on·e angaba dakgrikpagen ine, na·simang pilo re·bajaoba an·tangtangni man·a gita on·pabo ine mol·mole, na·simang sakantikon mol·mole, angni aganiko matchotna sika. Sakantikon mitela, A·chik a·song tangbangchina, A·chik tangbangchina, an·chingni dakgrikani cheani, chu·sokani ong·china, Nokgipa Isol an·ching A·chik jatna pattichina, pilakkon mitela.